Digga meese nu Kafatse televizhina haydosendo. Nu saata bona xaaratsen yeke yeke woriya um'a intiri woyna bitana Demas Pheexroospe habti duniti. Xaqalay ministera Dokter Abiy Ahmed elqis um'i shuushe tempe mirqe sumi deeneris Gobi worade aqisa arsen. Gobi woradi Ogi qabali mes meese ukurendi dani shuushe tempe kiitako doomisen. Daakako hayboto. Xaqalay ministere elqa um'i obten nante keeze ente sheni shuushe tepma gosha goshane Tophiye darajen beshe wuxxeta wodkari deeneris in dani shuushe tepme gosha doomisennabi Gobi worada aqisosabi meesen Tariqin Taaddesi hinze wodiye gosha manthane kuchane goshos goshi qakesi hanthe wodiye gosha teknolojine gaathi nantinne goshe boken qari kititoshencha kiite sumi deeneris utisen. Nu beqe xaqalay ministera Dokter Abiy Ahmed inishiba elqis eki bonthiri obten entende sheni worade sheni doomisen goshakko onthe wuxxeta eboyen qabalende sheniqa shuushe tempa onthe wuxxeta eboy wuxxeta beseners ba elqa imen. Worade nantinne aqisane goshane bore naagise xaafe keeta halafmazi Alamay Ambi shuushe goshiri hizbendiqa gebate gija kicisi erencha issine gosha goshi onthe dethi deeners elqisen. Meesen Tariqin Taaddesi kiitis keeri beenendikko onthe duqendisko hizba hanthe wodiye kiitiqa teknolojisko gaathi goshoshentha wosa obsen. Daakane goshiri nu gaathos wostendikko ma'a meliske asi dendine de'en goliri teknolojiya gaatha koyto serisko utisen. Eris elqe sumi ga'i goshi qari ba boqane taate elqa poti baasi lami boqe diqisko yestisiri minthi bare wosa worade taate sumen obsen. Keema qusathen dephori deenendisi tunkitte limaten issakadisi mirqe sumi deeners Gobi worade arbutadere xaafe keeta arsen. Daaka hayboto. Arbutadere xaafe keete halafmazi nazi Akalu Linki Bongi Yuniversiti qawoyen muzis wosti in danenabi worade darajen xaarathe gutilide nante boken darajayners nashen. Nure doga goshaqosathesendi miya geysaqosathesendi iyesendi athendi ari nure Gobi worade shengole qay xaarathane suurane nanter deen endi qazaythen miya geysaqosatha iyezi deenendis miya baqa nu atha geyskay goshakko goshospe kiitako kiititospe muzakko tokkospe yekesko kiititospe iyeses. Issine besiri nantinishi are kiititose projekta deen Brifonsese projektnazi besha miya geysaqosathsende dan kiititi besh elqompon eriqay doomi antha nuni nu nandis 16 nandis xaarathena 16 nandis beri kesi gutilendis inza inte babendi miya geysoy baqayen antha yeka yeka kiita kiitit kari inte boqakko pathiti inte naakko pathiti inte keetakko pathiti iyezi nu wompenoten Brifonsese projektnazi muzantha qooshe bo'a Bongi Yuniversiti qay muza keezu mantha nu qooshen gollantha nu daakko sherdeen. Gutilendi sonthe daraji bonthire a gaxe gaaxa qarroba iyeza xaafe keete halafmazi kadispako minthiri woddos bokka kaaye goliri beshe irtendi de'en yezikko nashen. Kamma meesatha xaarath iyeseri uuche qabaliqay obteri iithendiqa antha keesha deeneza iithendiqa keesha deenendiri bokka koytisos qaza obti nuren abtantha meex akadisenendi suurendi den suurendirko bokka koytisos eri baqa kay investere borda den investerendirko iithendi goshemma iithendiqa so shencha iithendi kiititi onthe bokkan onthe gijadano shencha bokka koytisos eneri gamma nu askidawuten golakko kaayay nunko oocos nu rathako oocos nunko oocos ooc gardantha kilile mangistakko zoone mangistakko worede mangistakko oocos ooca deen kicenantha bokkenanko nu kesispe. Xaarathe gutila baza gixi gosha goshi athe daraja bona gamme athiri kele mankabe yezennabi hanthoza Gobi woradi Shaashi qabali de'en gutilendikko yeke yeke mirqe sumi de'enensko utisen. Hanthoza Gobi woradi Shaashi qabali de'en gutilendikko yeka yekendi yeke yeke mirqe sheni qarathi kiite sumi de'enersko nashen. Ari nu muuzenis horjita kesa. Tok lu woxxaaten diqosho bokkis koyti nuuni tokkos. Muuza lusi mangista woxxaaten darajay tokki taata intiri imishe bul'is tokki paxiti iyeza nuuni paxisisi tokkos. Kiitit pax bayinte gillabs taata wos kanaze wosh baros kanazeza. Nus darajay nur darajay kiitit tinaza 16 woxxe nuuni ansa gutilari darajay kiititus. Gutilendis darajay taata aderjajetan imen wosti Bongi Yuniversitiqa imisen muuza tokko sende baare elqako iya imen. Ta keeta bezi naafo shantha kiitittus. Nu kiita bezi lu afa wobi kiititto ansa gajarena wokka gajara zina ortin qarindu ansa lu goshshise bertako. Butso sabe baba bidenda lu ansa butsire lu gille kiites kiitittus. Kiita taare wontina meliqa ta yama qoosha daqqamo shiri taare taarke ta gille kiita wusha bobzanta feesh kabzanta ta gaasha denda gaachis qesa ta kiita wushanta bashena wa butsa feeshanta qata denes shena tan mitsan kese doba feeshe ta musir. Kiitendis minsi onse daraji bonire a nagisoba yezi elqisen elqiriko gutilendi baare nonen yakona shen. Luis kiiteta lur bokako meser tu koya barako wogar nus irtiso serqa bokako tuuke nu muzen desko ba me katami zal'iso shenches nu koytus. Ere kiite sumi den gutilendiko kiita onse daraji den yezen gutilendiko wuxxeta nu danbako kesi qooshiri boka kaaye goliri nuuri elqa kadisen yeziko nashen. Nuuni boke ga yeke manka doga luure doga lu kiita kiitita nu kiite sumda mangista nus bei nus godda isko ushes gafke qoshes. Nuuri gabbada wollu doga lu kiita kiititi lu kiite sumi mangista luuri boken batatisse. Nu qaza kiitito gabarado lu kiititi lu kiiten ishi nu miize naari godel eqiqqi. Nuuni eeniri cammobisi. Boken ana iya doqar doyqi muuzas nu qatqadi baabulnashi worcorca wooqisas esoshta. Muccas baay'a masa zal'imashe yeses. Bokenir baqatata nuur kesba. Wontina nu muuz aapa bokalu baba onse bokalu tata boyqi. Tata ize nu goshi yoane qooshi paxize en koytiqa. Besha yichu sena boken baqaqa. Yeka nu sa gaysu yeka gica ku kayba boken adara tata lu boken boyqi. Lu muza dogo wontenen yintenen aapa jamaro sheri. Aapi gilu en ase bo caanisi nu muza ase bo onse wagen qoysa nuni nuko paxir koyto tatisko paxir nusko paxir koyto. Arbu Taaddere xaafe keeta halaf maazi naazi Akalu Link nuum en baajete ente sheni boka woshi tatise kiita kititosh yeziko baare elqa imen. Kaayeza bokka koytisosir kama meesatha xaarat yeseri uuche qabaliqa yoobteri iithen diqe antha keesha denneza. Iithen diqa keesha dennen diri bokka koytisos. Qaza obti nuren abtansa meexa kadisen endi suuren dirko bokka koytisos. Eri baqa kay investere borda den investerendirko iithen digo shemma iithen diqe so shencha iithen di kiititi onthe bokka onthe gijadano shencha bokka koytisos. Eniri gamma nu askida uten golakko kaayay nun kochos. Nuura aththako oocos nunko oocos ooca kardantha kilile mangistakko zoone mangistakko worede mangistakko oocos ooca deen kicenantha bokkenanko nu kesispe. Gutilendikko anthoza dubtisi kadiskada beshshe wuxxeta eboyri baare dirjitane minthi kitito shencha wosakko besen. Kafathe zooni Gobi worade obde xeetane nantanthe uuche shay biren kitisen xile haaxa maraqisi hizbiri firqisen. Ore deena hizben dikko baare imira nashen Daaka Hayboto. Beshshe enta ooca kadisi eqen xile haaxiri wosha imiseners um itata daraje darajen wosha imkare woddor serisi Oggi qabali Minike timirte keetane phori deenathen dinashin. Obde xeetane nantanthe uuche shay bira ursen kitisko be'i maraqisen in dani. Programe sumi firqe tosa ga'en worada aqisosabi meesen Tariqin Taaddesi Kafathe wobe buune yuunena obten wodiyen beshshe kiten disko kititen yezi elqisen. Ogge qabale yeke worade shen deen qabalen diqa beshshe wobane wobe buunen dikko beshsha hakitos. Qabalabe iyezen aqisosabe eris elqe sume ga'e Kafathe wobe buune yuunena beshshe mithe yarendisi toki in darajjay gaathon doyikka obti tamare keeti naan dere uttosi uta dabtera aaxiri tankera yeka yeke kititon hanthoza hizbe irtis be'i obde xeetane nantanthe uche shay bira kesi xile haaxa danisen goliri baare galletisko giddisi Gobi woreda yirtati medhen medhendine dirisen erisko um'i geyten diqa geyten diri obsisen de'en hizba kadisen goliri yunena abala kadisi bariko gathi boreyko limata eboysiri bonen yezen. Indanen Kafathe wobe bune yunene sira askajja nazi Abbebe Magnechi Kafathe buna yunena Kafathiri gaannabe yezen. Yeka obtate boqi de'en athendi wobis nagisi bokis be'iri wodduseren ebira woba nagisos topha be'athi nuriko yeke yeke gaatha imos yezi elqisen. Tamare ketane bori hizba hanthoza imisen xile haxis onthis um'i gaaxo sencha wosako besen. Inin darajjayi de'enen diko woba athe na'ire kathane habte um'iseners ari woba bune yunena abala nanta Gobi woradi de'eners elqise. Endiqa gabi giddisa be'iseren doodabe iyezen sira askajjazi. Hanthoza eren forest Yesus taateri kadiske dirjitane imisen axis onthisi gaathi dooshencha elqako imen. Hare dirjitane kiteten haxa nanti xitane obtanthe ketendine sheni de'enendis daaka isse shayqa beshe athiri gaaxa imosh yezi nashen. Ogge qabali de'en dirjita mini bune sumi kitita nagiso serisko daaki elqisen. Ere sumiko sira askajjazi yeke kiten disko kititi tunkitke madisko ga'iriko elqa imen. Worada nantinde aqisan goshane bora nagise xaafe keeta halafmazi Alamayo Ambi. Hanthoza haxa maraqiseren meese imira nuri haysisen yezi. Boqeta ta doomisen cile tokisko issa yezi. Kafathe wobe bune yunena nu woradi beshe kiten disko kititen yezen. Tamare kiti tamare nandiri xile axane de'en irtis wokkisiri Kafathe kuye bune yunena kititen kitis galati bunane woba nagise nagisane ake sumi. Bare baqis kesosh yeziko qara qaren. Bori de'en menne issinne daraje timirte keeti de'en tamarendine astamarendine bore athendi nu dan de'en haxerta kesen yezi bare elqako imen. Mese nu Kafathe televizina haydusundo. Hantha boniri nunne habti inti den goliri intis galatos. Eqen nu programene nunne habti doniti yeza xafen diggen.